Een taach, wii Mooses ti xoof am ufpase waar, hot er was interesantes kesiin. Waar en putx, woo am prëne waar, tee is awer net ferprënt. Wii Mooses ticht an te putx khom is, hot er em Hërkot sayn xtim keheert, woo Mooses aankeruuf hot, fer tas folek pefraye fon Ekipt. Hërkot saat, tee hët keheert, wii ti Israelite sich peklaat hëte, un ti xtunt weer khom, woo se solte in te tesërt khome, fer em se loowe. Hot aach kesaat, tee teet se pis an en kuut lant neme, mit fiil plats. Un tas weer tas lant, woo er ferxproch hët fer Abraham, Isaak un Jakob. Tee saat, ti Ekipter teete net sayn khiner pefraye. Tootemit hot er ti Israelite kemënt. Tesweeche teet te kheenich ti Ekipter sayn khiner umpringe. Too is te Mooses mit sayn fraa in Ekipt kang un saat fer ti Israelite, tas Kot se pefraye teet fon Ekipt. Un tii hon tas kuut kefun. Awer te kheenich fon Ekipt hot tas net aankenom un saat: "Keet tsurik an ti aarwet."